25 шықәса раԥхьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз иқәыҩит аиааиреи ахьыԥшымреи рашәа. 25 шықәса раахижьҭеи иԥшьоу ари аҭыԥ ахь, Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рзыҳәан зхы иамеигӡаз аибашьцәа анышә иахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааиуеит зықьҩыла ауааԥсыра. Урҭ зегьы хырхәоит рыԥсадгьыл азыҳәан зхи зыԥси ирмеигӡаз аибашьцәа ргәаларшәара аҿаԥхьа. Ҵыхәаԥҵәара рымамызт абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵаразы арахь иааиуаз ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 25 шықәса раԥхьа бџьар хымцала ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟнытә Аԥсны ахы иақәиҭызтәыз аветеранцәагьы. Урҭ иахьа ирцәыуадаҩуп 25 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа рыхцәажәара. Ирцәыуадаҩуп, избанзар ирацәаҩуп аибашьраан ирывыршьааз рҩызцәа. Аиааира зыбзоуроу дара роуп, рҳәоит аветеранцәа. Ацҳа ҟаԥшь аҟынтәи салагеит, ачисло 18 рзыҳәан, актәи атанк ҳәа изыхзырҵаз убри наводчикс, нас командирс сеибашьуан. Ахәра суеит ииуль амза азыҳәан, Каман аҭаларҭаҟны, усҟан дҭахеит исызҭақәтәаз Лакрба Ахра. Иҭахаз зегьы џьанаҭ гыларҭас ирымазаат. Иахьатәи амш дара роуп иаҳзырбаз, хашҭра рықәымзаат, рыхьӡ камшәаат. Аԥхьаҟа ҟалаат аԥсҭазаара бзиа, аиҵыҵра, аизҳара, аизхәыцра. Нуца Пачлиаԥҳа лыԥҳа Асида Агырԥҳа аибашьраан ахаҵа иеиԥш аибашьцәа дрывагыланы деибашьуан. Данырхә, лхәыҷы длыманы Тҟәарчал ахәышәтәырҭаҿы дышьҭалоит, аха уаҟа илмыхәошәа анырба, иӡбан Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь лиагара. Амҩан ахәцәа зықәтәаз аверталиот аӷацәа иҭадырхоит. Усҟан иҟалаз арыцҳара атәы иаразнак лан лахь аҳәара рзымгәаӷьит. Аверталиот, рҳәеит, иаанкыланы ирымоуп, хымз абас шырҳәоз, ишырҳәоз, хымз рнаҩсан усоума, ахы сгәыдырҵеит, абри аҩыза ыҟоуп, рҳәеит. Дабжьа зны уа ирдыртәеит, рҳәеит, зны уа иҟоуп, рҳәеит, зны ана иҟоуп, рҳәеит, аиаша ирҳәаӡомызт, аиаша рымҳәаӡеит, аиаша рымҳәаӡеит, ирҳәаӡомызт, аиаша рҳәар убри амҩан сыбылуеит, сыдиотуп ҳәа, дагьсыӡӷабын, дагьсыҷкәынан. Сыӡӷаб абри аҩыза аус сақәшәан сыҟан. Абольница аҟынтәи ахәыҷгьы уахь дылцуп. 7 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, лара 27 шықәса лхыҵуан. Омар Бигәаа 20 шықәса ракәын ихыҵуаз, иара Аԥсуа гвардиа далан. Аибашьра аналага, Омар лакҩакрак ҟамҵакәа иҩызцәа дрывагыланы дцоит еибашьра. Ашкол еиқәирхеит, ашкол ихьӡ ахуп. Гәылрыԥшь, Гәылрыԥшьтәи ашкол ихьӡ ахуп, ибаҟагьы гылоуп. Жди меня ҳәа сеиҳәан, ар аакылсын, дрылҵын дцоит, абас дышиашоу уахь. Дцеит, дышнеиуа дахьылбаауаз, Барцыцк дынхон, Ҟаҟарашвили иҿы днеит, иҳәан, атанк даҵаланы убра дыргәеит, ибжара имырхуеит. Нас дышцаз сыздырам, дрыԥсахуеит иара. Гыланы ишеиҵеиҵоз акәымкәан, ишьҭахьала ахы иаахо. Данааҳәы, иҿы иҭашәоит. Убыс дшыҟаз фҩык ауаа дрылаланы дхәаауа, иҳәеит, убра дыршьуеит. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа анаарылаҩ, Витали Ҳарани иҷкәын Ҭемыри иашьа иԥа Даури наиваргыланы рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Арԥарцәа аҩыџьагьы 18-18 шықәса ракәын ирхыҵуаз, аха гәымшәарада ицоит еибашьра руалԥшьа анагӡаразы. Аџьынџьтәылатә еибашьраан схәыҷы Ҭемыри сареи ҳалахәын. Машьынеи гәыли зхыҵыз сара иоуп. Аибашьра иаҳнаҭаз аԥышәа хашҭра ақәӡам ианакәзаалакгьы. Иҭахаз ирылшаз аиааира ҳаԥсадгьыли ажәлари ирзынхеит. Аибашьраан далахәын сашьа иԥа Даур Владимир-иԥа. Ажәыларақәа руак аҟны ааха ӷәӷәа иуит. Ахәшәтәырҭаҟны аамҭақәак рзын дышьҭан. Нас хәыҷык ихы дахәо даналага, дырҩегьыхгьы ажәыларахь диасит, деибашьуан. Иааирала далҵит. Аиааира ашьҭахь машәырла дҭахеит акәымзар. Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи азаагаразы хацәнымырха еибашьуаз афырхацәа гәымшәақәа ирыбзоураны, ҳтәыла иахьа ихьыԥшым, зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Наала Қаиԥҳа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.